አስመረ ለመርከዙ ተለፍዝዮን ኤረትርያ ቃድር ሰላመትና ዲበ እንቀድም። እግል እለ ሳዐት አክባር እንዴ ጸበጥነ ማጽአምኩም ህሌና። ካከማ አይዱ በርእስ አክባር እግል አስተብዴ። እት ሙዴርየት ድባርዋ ዲብ ሕፍዘት ወበርከት ዕጨ ወሐይዋናት ከደን ተሀደጋ። መፈውድየት ዓዳት ወርያደት ዶር ውርስ ሀውየት ለረከዘ መሓደራት ሀበት። መድረሰት ዋርሳይ ይከአሎ ሳዋ ተዕሊም አካዳሚ አንበተት። ምን አክባር ካርጅ፣ ቅብለት ኮርያ ስያደተ እግል ተአድምን ጠወሮት አስለሐት ነወዊ ከም ትወቅለት አመረት። አንፋር መንጠቀት ግብለታይ አፍሪቃ እቅትሳደን እግል አተርደት ፋሀመያ። ኢራን ወፓክስታን ቅያስ መትባዳል ተጃረት እግል ለአፊሓ ከም ከድመ ሐበረያ። አርእስ አክባር ታብዑ ጸናሕኩም። ዲብ ተፋሲል አክባር ግንት ዐዴት፣ ሙዴርየት ድባርዋ ዲብ ሕፍዘት ወበርከት ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን ለረከዘ ህድግ፣ ዲብ ዮም 18 አጎስት ዲብ ቃዐት ባሕር ነገስታት ገብአ። ዲበ መስኡሊን አፍራዐት ውዛራት፣ መሓብር ወጠን፣ መስኡሊን እዳረት ደዋይሕ 28 እዳረት ደዋይሕ ወልጃን ደገጊት 82 ድገ ለሐድረው እጅትማዕ፣ ዲብ ደረጀት ደገጊት፣ ማዕበድ፣ መዳርስ፣ ሸቃለ ሕኩመት፣ መሓብር፣ ፊራሮ፣ ዐማር ወአፍራድ ለገብእ ለጸንሐ ወራታት ገማል፣ ሕፍዘት ማይ ወትርበት ዲባ ልትሐመድ ፍገሪት ትትረከብ ምኑ ምንመ ህሌት ዝያድ ፍገሪት እግል ልግባእ አትፋቀደው። ወኪል በዐል ሰልጠት ዕጨ ወሐይዋናት ከደን አቅሊም ግብለት ካፕቴን ተወልደ ተክሌ እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ዲብ ለትፈናተ አስባብ ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን ላጀረ ለጸንሐ መሻክል እንዴ ዘክረ፣ መትሸርሻር ትርበት፣ ኢመሳዋይ ሓለት ጀው፣ ከረ ዕጨይ ጥቢዐት ወበርከት ሕያያም ዲብ በርናምጅ ሕፍዘት ወትርበት እግል ልትጋባህ ከም ለአቀድር አፍሀማ። ሙዲር ሙዴርየት ድባርዋ አሰይድ ፍረወንግኤል ተክለሃይማኖት እብ ጀህቱ፣ በርናምጅ ገማል እግል ልትዐወት መርከዝ ሸትል ተርአምኒ ለልአዳልዩ ሸትል ክል ሰነት እብ ነውዕየቱ ወቅያሱ ውቁል ሰበት ህለ፣ በርናምጅ ገማል እግል ልትለመድ እንዴ ሰብቀ ልሸቀ ዲቡ ከምሰል ህላ፣ እብ ፍንቲት መስኡሊን እዳረት ደዋይሕ፣ ልጃን ደገጊት ወተእሲር ለቦም ጀሃት ለትወቀለ ዶር እግል ልቀድሞ ትፋና። መፈውድየት ዓዳት ወርያደት ዶር ውርስ ሀውየት ለረከዘ መሓደራት እግል አንፋር ፍርቀት ስስዒት ወሙሲቀት ዓዳት አቅሊም ግብለት ነዘማ። ተቅሪር እግል ሀለ ግናቱ ከልሹም መሐመድ ደባስ እግል ትቀድሙ ቱ። መፈወድየት ዓዳት ወርያደት ኤረትርያ ዲብ ውርስ ዓዳት ወሀውየት ለረከዘት መሓደረት ዲብ ዮም 18 ኦገስት ዲብ አስመራ እግል ዝያድ 150 ነፈር ፍርቀት ስስዒት ወሙሲቀት ዓዳት አቅሊም ግብለት ነዘመት። መስኡል ፈረዕ ብሑስ ወዕልም አሳር ገዲም ዶክቶር ጸጋይ መዲን፣ ተርጀመት ወአሀምየት ዓዳት ለልተምተም ወለኢልተምተም ክፋላት ውርስ ዓዳት፣ እተ ክምሰልሁመ ውርስ ዓዳት ዲብ አደቃብ ሀውየት ወጠንየት ለወድሕ መፍሁም መሻርከት ዲብ ዓዳት ለወስክ ሸርሕ ፋይሕ ሀበ። ውርስ ዓዳት እት ሕፍዘት ሀውየት፣ ሓድረት ሓለት ወምስተቅበል አዋይን እግል ትፍሀም ወተእሪክ ምን ገበዩ እግል ኢልሽከፍ ዶር ዐቢ ክምቡ ለአትፋቀደ ዶክቶር ጸጋይ፣ መራሕል ቀደም ተእሪክ ወሐቆ ተእሪክ ክምሰልሁመ፣ ዘበን መምለካት ወእስትዕማር ለወክል፣ ሐቴከ እብ መደተ ለልትረከብ ለህለ አሳር፣ ዲብ ብንየት ሀውየት ወጠንየት ዶር ምህም ቀድም ክም ሀለ አፍሀመ። ዶክቶር ጸጋይ እንደ አትላ፣ መፈወድየት ዓዳት ወርያደት ዲብ ብሑስ፣ ሕፍዘት ወዐደዮት ውርስ ዓዳት ለረከዘ ጀህድ ገብእ ክም ሀለ እንደ ሸርሐ፣ እብ ጠቢዐት ኢአምር ዲብ አሳር ለጀሬ ደረር ምን አግደ መታክል ክምሰልቱ አትአመረ። መሻርከት ዲብ ሀበወ ረአይ፣ ዲብ ዘበን እስትዕማር እንደ ዘመተ፣ ዲብላ ትፈናተያ ድወል ለህላ አሳር ኤረትርያ እግል ለአቅብል ክምሰል ልትከደም ክምሰልሁመ፣ እግል አትሐደሶት እንደ ትበህላ፣ ዲብ መባኒ ገዲም ለገብእ ተቅይራት እግል ልብጠር ላከው። መስኡል እዳረት ወማልየት መፈወድየት ዓዳት ወርያደት ሌተናል ኮሎኔል ሳሙኤል ጸጋይ ወሙዲር ቅስም ዓዳት ወርያደት አቅሊም ግብለት አሰይድ አብርሃም ዮሐንስ እብ ጀህቶም፣ ለመሓደረት መቅደረት ናይላ ዲብ ዓዳት ተጃርብ ለቦም ሸባብ ለተአተርድ ክምሰልተ እንደ ሸርሐ፣ ዲብ መጽእ ወክድ እበ ትወቀለት ክምሰል ልትከደም እቱ ሐበረ። ነሐምደኪ ከልሹም መሐመድ ደባስ። ዲብ ብዕድ ኸበር ምን ንትዓዴ፣ ዲብ ክል ወጠን ምነ ለህለየ መዳርስ ካልአይት ደረጀት ናይ 11 ፈስል ድራሰት ለአትመመው ደረሳ እንዴ ትከበተት፣ ናይ 12 ፈስል ድራሰት እንዴ ሀበት፣ ናይ እምትሓን 12 ፈስል ለተአሻርክ መድረሰት ዋርሳይ ይከአሎ ሳዋ፣ ማለ 18 ኦጎስት 2025 2026 ተዕሊም አካዳሚ አንበተት። አዜመ ተቅሪር እግል ሀለ ግናቱ፣ ሳልሕ እድሪስ ገማ ምኑ እግል ንታብዑ። ሰሚን፣ ዲብ ኩለ ወጠን ምነ ህለየ መዳርስ ካልኣይ ደረጀት ናይ 11 ፈስል ድራሰት ለአትመመው ደረሰ እንዴ ትከበተት፣ ናይ 12 ፈስል ድራሰት እንዴ ሀበት፣ ዲብ እምትሓን 12 ፈስል ለተሻርክ መድረሰት ዋርሳይ ይከአሎ ሳዋ፣ ማለ ዮም 18 አጎስት ድራሰት 2025 ወ2026 ተዕሊም አካዳሚ አንበተት። ዲብ ዮም 17 አጎስት ዲበ ገበት ዓደት፣ ሙዲርላ መድረሰት መምህር ርእሶም ገብረሂወት እተ አስምዐ ከሊመት፣ ዓም ቀዋኒን ወመምሬሕ መድረሰት ለለተአምር ሸርሕ ሐቆ ለሀባ፣ ሙደርሲን ወሜርሐት ለለተሐዜ መደላይ ዋድያም ሰበት ህለው፣ ደረሰ እሊ በክትሊት መንፈዐቶም እግል ለውዑሉ እግል ልክደሞ አትፋቀዳ። መድረሰት ዋርሳይ ይከአሎ ወመርከዝ ተድሪብ ክድመት ወጠን፣ ዲብ ሽቅል ለለረኡ መትዓዋን፣ ፍገሪት ተዕሊም ተደቅብ ከም ህሌት፣ ወደረሰ እብ ሜርሐቶም ወሙደርሲኖም ለልትሀየቦም ሐብሬ ወጎማት፣ እብ ዋጅብ እግል ሊግሶ እቡ ትፋና። ዲብ ደንጎበ ህዬ፣ ወራታት ርያደት ወዓዳት፣ ጅግረ አምር ዓም፣ መክሐደ ወወዐዝ፣ በርናምጃት አደቃብ አንሳት፣ ሰሚናራት፣ በርናምጃት ፋግዖት ወኬወ፣ መጦር ተዕሊም አካዳሚ ለልትሰርገል ከምቱ አፍሀማ። ደረሰ ዲብ ሀበው ረአይ፣ ዲብ ድራሰቶም ወብዕድ ለልትሐዜ ወራታት እግል ልትዓወቶ ከም ከድሞ አከደው። ናይብ ቃይድ መርከዝ ተድሪብ ክድመት ወጠን ሌተናል ኮሎኔል ተመስገን ሳሙኤል እብ ጀሀቱ፣ ለመርከዝ ምራድ ደረሰ እግል ለአትምም ከም ከድም እንዴ ሸርሐ፣ ደረሰ ዲብ ምህሮሆም እንዴ ረከዘው ወእግል ዝያድ ፍገሪት እግል ልሽቀው ትፋና። ሹክረን ሳልሕ እድሪስ ገማ። መክተብ መርከዚ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ ፈሬዕ አቅሊም ግብለት እንዴ ተዓወነ ምን 12 ሙዴርያት ሸቃላ ለመጸየ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ዲብ እዳረት ማል ወሳይቅ ወሕሳብ ለረከዘ ተእሂል ዲብ መንደፈረ ነዘማ። ለተእሂል ክፈል ናይለ መቅደረት ብቃዕት አንሳት እግል ተዕቤ ገብእ ለህለ ጅሁድ ከምቱ ለሸርሐት ዲብ መክተብ ምግባይ መሕበር መስኡለት ቅስም እዳረት ወማልየት አሰይደ ዛይድ መስፍን፣ ለደርሰየ አሀምየት ለካስባቱ ለህለየ ተእሂል እብ ዋጅብ እንዴ ፈህመየ እብ ዋጅብ እግል ልሽቀየ እቡ ትፋኔት። መስኡለት መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ አቅሊም ግብለት አሰይደ ሰናይት አፍወርቂ እብ ጀህታ፣ ዲብ አቅሊም ሻባት ዲብ ለትፈናተ መካትብ እንዴ ትየመመየ ለትትሐመድ ሽቁል ሰርግለ ከምሰል ህለያ እንዴ ሐበረት፣ ለተእሂል ሴድያይ ከምሰልቱ ሸርሐት። ለደርሰየ እብ ጀህተን ለተእሂል እግል ለአተላልያ እንዴ ልትፋነየ ለተሀየበየን ተእሂል እብ ፍዕል እግል ልሽቀየ እቡ ከምተን አከደያ። እት ሙዴርየት ሰረጀቃ አሰይድ ዐብደረሒም ባብክር ለልትበህል መዋጥን ለትበረዐዩ ማል እብ እዳራት ግለት ሌለየ 10 ዓይላት ሹሀደ ተሀየባ። ለማል እብ ስም ዋልደይቱ መርሑመት ህይወት ተስፈስላሴ ለተሀየባ 100,000 ነቅፈ ከምቱ ለሐበረት ሙዲረት መክተብ ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት አቅሊም ምግብ አሰይደ ጁምዐ እብራሂም፣ ዲባ ሐልፈያ ወክድመ እግል 10 ስካን ምዴርየት አክርየ ላተን ዓይላት ሹሀደ ክእነ ለመስል ሰዳይት ከምሰል ገብአት አፍሀመት። መርሑመት ህይወት ተስፈስላሴ ዲብ ግድለ ወጠኒ ዶር ዐቢ ምን ለዐለ እግለን እማት እርትርያ ከምተን ለሸርሐት አሰይደ ጁምዐ፣ እብ አርወሐተ ዲብ እንታ ከምሰል ትትበርዖ ገለድ አቴት ከምሰል ዐለት፣ ናይ 10,000 ሰዳይት ማል ዓይለት ሹሀደ ለሰለመ ወልደ ዐብዱርሒም ባብክር እማነት ዋልደይቱ ምን አትመመ እንዴ ሐመደት፣ እሊ ውዳይ ሰኒ ኩሉ እግል ልስበቁ ትፋቀደት። ሙዲር ሙዴርየት ሰረጀቀ አሰይድ ክፍለማርያም ገብረመስቀል እብ ጀህቱ፣ ለሰዳይት ዓይለት ሹሀዳ ኩል መዋጥን እግል ልተለየ አትፋቀዳ። እት ሙዴርየት ደህለክ እዳረት ደዋይሕ ደሐል ወደርቡሸት እት ዮም 11 ኦጎስት ለዘልመ ዝላም እብ ዘህፈታ ዲብ ማል ደማር ከምሰል አጅሬት እንዴ ተአከደት ለበጽሐተን ሐብሬ ተአፍህም። እብ አሳስለ ሐብሬ እዳረትለ ሙዴርየት ሳዐት 9 አምሱይ ለሳደፈት ብቆት ዲብ ደሐል 17 ቤት እብ ተማመን ሰብዐ ቤት ህዬ ገሌ ክፈለን ከምሰል ደመራ ወ10 ጀልበት መደረት ከምሰል ጀሬት እተን ተአመራ። እምበል እሊ፣ ዚንክ መአሰሰት ዓፍየት ወተዕሊም ከምሰል ትመልጠጣመ ሕቡር ህላ። ዲብ ደርቡሸት እበ ሳደፈት ክእነ ለትመስል ብቆት ሐምስ ጀልበት ከርበ ዲብ ህለ 12 ሞተር ጀልበት ህዬ እት በሐር ከምሰል ተርቀ ለሐብሬ ተአፍህም። ሐቆለ መትዓደይት ህዬ እብ አክባር ካርጅ እግል አቅብለኩም ቱ መታብዐትኩም አተላሉ። ነርሕብ ብኩም እብ ድግማን ዲብ አክባር ካርጅ ግነት ዐዴ። ቅብለት ኮርያ ስያደተ እግል ተአድምን፣ ጠወሮት አስለሐት ነወዊ እግል ትወቅል ርኢስ ኪም ጆንግ ኦንግ ዮም 19 ጁላይ አትአመራ። ርኢስ ኪም እሊ ለሸርሐ፣ አሜሪከ ወግብለት ኮርያ ሐድ ክልኤ ሳምን ለአተላለ ተድሪብ ሕበር ዲብ ዮም 18 ኦጎስት ሐቆለ አንበተቱ። ለተድሪብ ዐዱ ለአመመ ከምቱ ለሸርሐ ርኢስ ኪም፣ እግል ለትመጽእ ለትቀድር ፈርሀት እግል ልጋቢ፣ ናይ ዐስከርየት ሒለት እግል ለአተርድ ወቅት ለጠልቡ ውዳይ ከምቱ መፍሁም ህላ። እብ አሳስ እሊ፣ ዝያድ 21,000 ዐስከሪ ሻርኮ እቱ ለህለው ተድሪብ፣ ግብለት ኮርያ መሻክል ሽብህ ጀዚረት ኮርያ እብ ህድግ እግል ልስከብ ምራድ ልግባእ ወመባደረት ከም አለበ ለወድሕ ከምቱ ኮርያ ተዐገበት። ቅብለት ኮርያ ናይ ሕበር ሐረከት ግብለት ኮርያ ወአሜሪካ ሓለት ዐስከርየት እግል ተዓቤ ለተአሸክት ከምሰል ህለያ አው ለአሻክታሃ ከምሰል ህለያ ለሐብራ ጸንሐተን። አንፋር መንጠቀት ግብለታይ አፍሪቃ እቅትሳደን እግል ለአተርዳ ወስናዐት ሐርስ እግል ልጠውራ ከምቱ ሐበረያ። እሊ ለሸርሐየ ሜርሐት ክልኤ ለደውለት እት ዮም 17 18 ኦጎስት ዲብ መደስካር እተ ወደወ 45ይ ወዕላቱ። ሐርስ ታክያት እቅትሳድ ድወል መንጠቀት ከምቱ ለሸርሐው ሜርሐት ለድወል እግል ልጠወር አንፋር ድወል ሕበር እግል ልክደማ ከምቱመ ሕቡራም ህለው። እብ አሳስ ለተቅሪር ለመጃል 33 ምእታይት ምን ዓም እተይላ ድወል ከም ከምክም ምናታ እብ ሰበብ የባስ ዶሩ ከም መልአት ሐዜ ከምሰል ኢዐላ ሕቡራም ህለው። ዲብ ሰነት 2024 ዝያድ 60 ምእታይት ምን ሸዐብ ግብለት አፍሪቃ እብ ሰበብ የባስ ወሕዳም ሙነት ሳድፉ ከምሰል ዐላ ተቃሪር ለሐብሮ። ናይ ደንጎበ ኸበር። ኢራን ወፓኪስታን ቅያስ መትባዳል ትጃረተን እግል አፍየሐ እግል ልክደማ አተፈቀያ። ውቁላም ሰብ ሰልጠት መዝ ሐርስ ወነብረ ዲብ ዮም 18 ኦጎስት ዲብ መዲነት ጠህራን እተ ወደው ህድግ፣ እት ሰነት 2024 እብ ሐድ 3 ቢልዮን ዶላር ለዐለ መትባዳል ትጃረት ክልኤላ ደውለት፣ ዲበ መጽአ ሰለስ ሰነት እብ ሐድ 10,000 ቢልዮን ዶላር እግል ልወቅላሁ ከምተን ዲብ መፋህመት ባጽሓት ከምሰል ህለየ ተሐበራ። ድወሎም እብ ፍንቲት ዲብ ፈርያት ተእሲር ሐርስ እብ ዕጹፍ እግል ልዕቤ ከድሞ ከምሰል ህለው ተአመረው። እት ክል ሰነት ሐድ 1.4 ቢልዮን ዶላር ለዐለ ቅያስ ተስዲር ሐርስ ዝያድ 3 ቢልዮን ዶላር እግል ልወቅላሁ ከምተን ሕቡራት ህለያ። ለእትፋቅ ምነ ትመጽእ ሰነት ዲብ ፍዕል እግል ልውዓል ከምቱ ክልኤላ ደውለት ሕቡራም ህለው። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ኢራን ወፓኪስታን ናይ ስያሰት ወአምን መዓወነተን እግል አተርዳ ሸርሐያ። ክልኤላ ደውለት ዲብ መአንበት ናይ እሊ ወረሕ አምን መንጠቀት እብ ዓመት ግድለ ድድ እርሃብ ህዬ እብ ፍንቲት ዲበ ብእቱ 12 መጃላት ዲብ መፋህመት መዘከራት ከምሰል ፈረመያ ልዘከር። አርእስ አክባር እንዴ ደገምኮ እግል ሳርሕ ምንኩም። እት ሙዴርየት ድባርዋ ዲብ ሕፍዘት ወበርከት ዕጨ ወሕይዋናት ከደን ተሀደጋ። መፈውድየት ዓዳት ወርያደት ዶር ውርስ ሀውየት ለረከዘ መሓደራት ሀበት። መድረሰት ዋርሳይ ይከአሉ ሳዋ ተዕሊም አካዳሚ አንበተት። ቅብለት ኮርያ ስያደት እግል ተአድምን ጠወሮት አስለሐት ነወዊ ከምሰል ትወቅል አትአመረት። አንፋር መንጠቀት ግብለታይ አፍሪቃ እቅትሳደን እግል ለአተርደ ትፋሀመያ። ወኢራን ወፓኪስታን ቅያስ መትባዳል ተጃረት እግል ለአፍየሐ ከም ከድመ ሐበረያ። እግለ መታብዐትኩም ዲብ ሐምድ እግል ዮም ለአዳሌናሁ አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ እለ ታምም ለብ ጀህት እግል እሳረሕ ምንኩም ትምሴት ኬር ወበርከት ምስል ለተለ በርናምጃትና።